See it better here. Are you going? Babe, over here. Come on, Where you going? That's better. Oh, that's a good thing. Got that flag. Very close to visit. And everything is good. We do have an audience. Just there's somebody coming up. The two guys that were sitting in that, I was sent to the home for the both of them. I opened the door, they're leaving now. It's in the